Koum argwá koumor gulam boni zagói. Ó mor ulamaye keram ókkol, añára Arkanor zominor mazé bahádur nojuwan ókkolor háte aiyóre mehénnot gorá cúru dile, hono hálot or mazé Arkanor azadi, Rohingya koumor hók, añára hono hálot or mazé loi no fariyum. Añára fura koumottú gora fore de ham ore tará tura kessú maincé gorér, báiyain de gorér. Ehón Arkanor zomine añárattún ki sar? Añárar amir janab Hozrot Abu Ammar Jununi hafizahullah ibá añárare hoitó, hoitó Arkanor zominor kiyadot alem ókkolor hát mazé diyóre salaibolla óilere, yián añárar sobse boro ekkán tamanna. Te aijja añárar báiyain de zan di, mal di, beggún ze zatti zeddúr cókti asé, eddúr cókti loi añárar báiyain iíne añáralla buli mehénnot gorér. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, aijja uggwá gura mikká video loi aiccí, video óilde zibá niki añára Arasa Mujahidin group asé, itará uggwá gura mikká meeting goijjé, mani itará uggwá boitók goijjé. Boitók goijjé de ibá itará uggwá mani bicí taadar loi boiccé, mani añára zin freedom fighter ókkol asé, itará bicí taadar loi, bicí manúic loi boiccé. Edún taadar loi, edún manúic loi boitók goijjé de, añí video yar age bicí hom lok fai, bicí lok no fai. Bolke añí sufi duni dehí edún group loi, edún taadar loi, manúic loi boitók goijjé de. Añáttu hás gorí añáttu sai baade bicí kúci lage, añárar báiyaindor boitók ibá dehí baade, kiyólla ibár mazé fighter ókkol bicí, fighter ókkol asé beggún. Te sai baade bicí kúci lage. Tui añára sar fan video gán sai baade keén lage añárar opinion añára fisé hoiyum. Añára duita sar fan mili video gán saibo añára beggúne. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, alhamdulillah, Allah taalar beintaha cúkuriya, ar añárar amire muhtaram janab Hozrote Abu Ammar Jununi hafizahullah ibár beca beci cúkuriya. Yar baade ó alem ókkolor loi añára beca beci cúkuriya ada gorir, ze alem ókkole Arakanor zominor mazé añárar bahádur nojuwan ókkolor fúañti táigiyóre Arakanor zominor mazé kurbani der. Yar baade añí fura Rohingya koumor ulamaye keram ókkolor sáñte muháteb. Ehón Arakanor zomine añárattún ki sar? Añárar amir janab Hozrot Abu Ammar Jununi hafizahullah ibá añárare hoitó, hoitó Arakanor zominor kiyadot alem ókkolor hát mazé diyóre salaibolla óilere, yián añárar sobse boro ekkán tamanna, yián añárar hámica hoitó. Hétolla óilere, alhamdulillah, añára ó Arakanor zominor mazé ehóno, Arakanor zominor mazé bahádur nojuwan ókkolor mazé táigiyóre, amire muhtaramor nizamotte, amire muhtaramor manhajore, córiat mutabek nizamore, nizamor sáñte añára soliró, alhamdulillah, añára solairó. Hétolla añára hono hálot or mazé amire muhtaramor nizamore hono hálot or mazé añára azabsa no goijjum. Alhamdulillah, hétolla Allah taala añárare Arakanor zominor mazé añárare kamiyabi diye. Hétolla añí fura Rohingya koumor ulamaye keram ókkolore añí dawot dir, onora aiyóre Arakanor zominor mazé añárar bahádur nojuwan ókkolor fúañti aiyóre onora mehénnot goré de, zendilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nize bade sahabaye keram radiyallahu taala anhum ajmain ókkolore loiyóre moidanor mazé lamiyóre mehénnot goijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame moidanor mazé hár tabakat sahaba ókkolore moidanor mazé lamaiye, muhaddisine keram ókkolore lamaiye, Hozrote Muaz ibn Jabal radiyallahu taala anhu, e ummotor boro muhaddis, Hozrote Abu Huraira radiyallahu taala anhu, e ummotor boro muhaddis, Hozrote Abdullah bin Umar radiyallahu taala anhu, e ummotor boro mufti, Hozrote Raisul Mufassir, Hozrote Abdullah bin Abbas radiyallahu taala anhu, e ummotor boro mufassir, inore nobi alaihissalatu wassalam moidanor mazé lamaiye. Ó mor ulamaye keram ókkol, onora zani lo, añára ze hono koumor ahal ókkole nizor koumor hók adá no goribo, koum argwá koumor gulam boni zagói. Ó mor ulamaye keram ókkol, añára Arakanor zominor mazé bahádur nojuwan ókkolor háte aiyóre mehénnot gorá cúru dile, honó hálot or mazé Arkanor azadi, Rohingya koumor hók, añára honó hálot or maze loi no fariyum. Añár hotá ettur, añár hotá onora buzí faijjó buli aca gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, añár Molana sábor boyan fúniyóre añárattún etminan hásil óiye. Añár Molana sábor duniya ahérator kamiyabi nosib gorouk. Yar baade añár senior fighter commander mastor Junaid bái, tái añárar mojlisor maze sai, video wa sai añárattu beci kúci lage, hás gorí kiyólla hoilé video ibar maze zedún añárar maincór manúic ókkol, zin fighter ókkol asé, tará te beci manúic sai baade hás gorí añáttu beci kúci lage. Allaye itarare, añára dua gorí, hámica fúni itarare Allaye beci kamiyabi gorouk, itarar moksod ore furouk. Kiyólla hoilé itara zedún manúic asé, añára fura koumolla buli ham gorer, añára fura koumottú gora fore de ham ore itara tura kessú maincé gorer, báiyain de gorer. Te iín añárattú itarare sai baade ekdom beci giya lage, mani yar age añárattú endilla guruf no accíl. Añárar hókolla matonniya, añárar hókolla zan doinna, zan doinna. Enokkuwa manúic no accíl añáralla. Te iín añárattú buza foribo de ki, añárar góror dahottú zodi añáralla buli zodi duiyar honokkuwa maincé zodi arekkúa báiyolloi añáralla buli maitté hoilé añára manúic íba cíz hoó de yián zindigi bosór no forai añára. Te aijja añárar báiyain de zan di, mal di, beggún ze zattí zeddúr cókti asé, eddúr cókti loi añárar báiyain iíne añáralla buli mehénnot gorér, añáralla buli zan der, añáralla buli ítara ze zeddúr fare eddúr kucíc gorér. Te añárattú báiyain iíne zindigi bosór añárattú ítarare leja gorón sai, mani ítarare la dua gorón sai. Te añára ítarare ze zeddúr fare eddúr support gorón sai. Te hás gorí añáttu beci kúci lage, añárar báiyain de tará dekí baade mani manúic asé de iín dekí baade. Te Allaye yaki tarare añárar báiyain dore kamiyabi de, sar mottí añára kamiyabi douk. Allaye añárar báiyain iínore, añárar báiyain dor moksod ore Allaye fura gorouk. Añára dua yián gorí beggúne. Te báiyain, tuáñrattú video gán sai baade ken lage, comment box or maze tuáñra comment gorí hoi fariba. Báiyain, eddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.